Коми-Пермяцкӧй округись унажык олиссес олӧны деревняэзын да посаддэзын. И пӧрисьжык, и том инькаэзлӧн эстӧн позьӧ и удж сьӧлӧм сьӧрті адззыны, и бура чулӧтны ассиныс кад. Ирина Вавилина шогмис и олӧ неыджыт посадын. Деревняас овнытӧ ӧддьӧн бур, гажа. Природа, чистӧй воздух, кайез сьывӧны. Быдӧс вокруг тэнӧ окружайтӧ красота. Вот меам как раз учӧтик вӧрок менам паныт кыдз бы. И кӧр асывнас чеччан, особенно гожумын, кайез сьывӧны, сэтшӧм воӧ сьӧлӧм вылын гажа, и хочется овны дальше. И карлӧн, и посадлӧн эмӧсь аслас буржык да умӧльжык ладоррез. Поди бы вӧлі кокнитжык карын пиэзкӧт, сэтчин эм возможность паськытжыка зорӧтны нылісь быдкодь кужӧммез. Но и посаддэзісь школаэзын уджалӧны ӧддьӧн бур велӧтіссез, лыддьӧ Ирина. Деревняын олан кӧть и абу кокнит, но том инька ештӧ быдӧс: и стряпайтны, пӧжасьны, и нельки кольччӧ кад хобби понда. Вӧдита цветтэсӧ. Ну, ме понда нія кыдз учӧтик кагаоккез. Ме ныкӧт пыр баита, ме ны ӧддьӧн ны сьӧрын ухаживайта, заботитча. Мийӧ, женщинаэс, тожӧ любитам, кӧр миян сьӧрын заботитчӧны. Миян вӧсна ӧддьӧн гленитчӧ, приятно. Сідзжӧ ме тожӧ старайтча цветтэз сьӧрын ухаживайтны. Нія тожӧ вовьяӧсь, нія быдӧс чувствуйтӧны. Ирина видзӧ неучӧт хозяйство: и яй, и йӧв, быдӧс аслас, пыр свежӧй да чӧскыт. Пӧдасӧ ме уна ог видз, мӧс, кукань. Ну, иногда видзывам порссес. А сідз мӧс, кукань. Ну, йӧв, быдӧс, яй, йӧв асваным, рись, сметана. Магазинісь оз ков босьны. Деревняэзісь унажык том нывкаэз велӧтчӧм помалӧм бӧрсянь мунӧны кошшыны бур олан да шуд ыджыт каррезӧ. Не умӧльжыка позьӧ овны и деревняын, вӧлі бы мог лоны шудаӧн. Ӧні Ирина велӧтчӧ Перемись культура институтын, уджалӧ библиотекаын. Челядь, взрослӧйес вовывӧны, выддьӧтӧны книгаэсӧ. То есть, если эм ыджыт желание уджавны, деревняас тожӧ можно адззыны удж? Конечно, можно, можно адззыны, лишь бы вӧлі желание. Уджавны, велӧтчыны, лоны бур хозяйкаӧн, басӧк инькаӧн да мамӧн туйӧ и посадын овтӧн. Эд не дзир бӧрйӧм местасянь олан мортлӧн овлӧ бур, но и мортыс вермас керны буржыкӧн олан места. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».